Ène èscaule, une échelle. Il a monté su l'èscaule. Il est monté sur l'échelle. In boutike, une échoppe. I tén in boutike. Il tient une échoppe. In spitâdje, un éclaboussement. In fameûs spitâdje, un fameux éclaboussement. Ène spite, une éclaboussure. I gn-a dès spites su tout. Il y a des éclaboussures sur tout. Ène trawéye, une éclaircie. Ène pètite trawéye, une petite éclaircie. In sclat, un éclat. I gn-a yeû branmint di sclats. Il y a eu beaucoup d'éclats. Ène èscole, une école. Èl mêtrèsse d'èscole, la maîtresse d'école. In scolî, un écolier. Lès scolîs sont rintrés. Les écoliers sont rentrés. Ène arochure, une écorchure. Dji vén d' èm fé ène arochure. Je viens de me faire une écorchure. In spotchâdje, un écrasement. In spotchâdje di s' dos, un écrasement de son dos.